Jelas. Ai. Banyak yang nonton. Lagu apa lagi? Manyouri manusia. Ah, yang itu. Sa punya lagi nih. Hidup ini suatu misteri kan? Ya, bisa. Apa? Saya kasih penjelasan dulu. Apa dulu Bapak Iya. Kalau Bapak satu album sudah. Apa nih? Belum ada nih. Nah, untung bisa jadi. Pegang kantong tu, tapi napi dia bersih itu jadi. Celaka. Uma dia. Ah, doi. Eh, kau ada rokok dalam? Ah, kau ada? Ada. Ada, ada. Banyak ya? Ah. Banyak, 2000. Banyak, satu kontainer. Banyak 2000. Sekarang keluarga ini, sekarang lagi ada pergi sembahyang. Di ini. Ini. Ada nia kak. Iya, Ingkon, sorry. Tadi ada, tadi mana? Tadi pagi baru dapat inbox tapi ini, kebetulan hari ini waktu kosong ya sudah. Aku kontak, kembali di sini. Oh, tadi pas saya di kamar, saya lihat, bah, kakak ada, siapa ya? Atau sama sudah. Itu naik. Terus saya kemarin lewat ke bawah itu baru pas ini, dong di bawah. Anak dong di bawah, di mana sih, bawah? Dong rame sekali di, iya, apa? Di depan itu, gereja situ. Dong tunggu taksi kan? Dong tunggu taksi yang itu. Yesus sih, baru saya lewat ke sana. Woi, sembahyang, sembahyang. Ya sana, ya saya di pasar lama-lama, di pasar lama. Dong pulang, baru saya ini. Ya, cuman, saya cuma ini rombongan kedua masih berdiri. Ah, supaya saya tahu saya ke sana sebentar. Oh, nah, kita sembahyang pergi ya, boy. Ada pulang terus pergi. Oh, pergi. Mulai. Lagu apa? Ini, pas BBKM. Buku boleh. Bo ando pun mana? Mau rumah saja nani. Kake tadi. Nggak lah. Ke sebelah lah, dia bos sebelah sana. Pak Guru, Pak Guru.